Eme cangkang hitu ga ata bana keta hitu dite hio bao. Eme cangkang. Oh, kole, cangkang bao, wetung weru yo. Wetung weru. Oh, cangkang itu wetung weru. Cangkang itu cek eme keta ema ita salang. Toe manga hubungan sama sekali. Beda eme tungku. Anak de nara ru inewai, anak de weta ru ata rona. Hitu tae tungku cu. Oh, gitu. Ya. Ise weta nara. Anak nara ru inewain. Inewain. Anak de weta ru ata rona. Hitu tae tungku cu. Eme mata kae, bom te manga asen te lili. Jarang caling sa'i. Oh, hitu ngasang. Caling sa'i itu ene orang ari hat kolo, oh, itu. Gitu. Ya. Boto manga babang agu bentang, anak meta laku lilin. Aku hae kilon. Hitu tae kena cicing lagang uma. Oh. Kemudian, ca kole bo ta maluk kasa, sebelum hemong, yang apa ngasang hubungan-hubungan apa itu, Pak? Selain wetung weru, tembu dite ho'o ga? Ya. Hubungan murni keta itu, gitu. Keta ma hubungan sama sekali. Kemudian kedua ga, mak dia tungku-tungku so, mungkin jelaskan tungku itu ya. Beda. Jadi, engko ogi tega. Besar tungku so. Manga nara, manga weta. Nara ho'o manga anak inewain. Weta ho'o manga anak ata ronan. Mosen remo koe, remo koe. Kaeng kilo neho ion. Mai wili tae de enden ke ho'o ga. Itu weta de nara hio bo. Nana, hau paka tungku. Mi anak de nara daku. Mai ternyata mama co'o mi anak de nara di. Te caman ne weta nara, weta sulak tu. Toe manga. Mamur agu hemong kambil me tai. Toe manuk nara daku, ma daku le mewa. Nara ho'o manga anak inewain. Weta ho'o manga anak ata ronan. Mosen remo koe, remo koe. Kaeng kilo neho ion. Mai wili tae de enden ke ho'o ga. Itu weta de nara hio bo. Nana, hau paka tungku. Mi anak de nara daku. Mai ternyata mama co'o mi anak de nara dite, caman ne weta nara, weta sulak tu. Toe manga. Mamur agu hemong kambil me tai. Toe manuk nara daku, ma daku le mewa apa. Nukat du bao ga ase kaem so, itu kasar apa. Eme toe tai, toe te harus laku, mbaru-mbaru tana-tana so. Ah, ina bo jodoh gaku ladi, atau, ah, emang gitu. Hitu tungku cu. Anak nara ru, agu anak de nara ru inewai, anak de weta ru ata rona. Hitu tae tungku cu. Oh, gitu. Ya. Ise weta nara, anak nara ru inewain. Inewain. Anak de weta ru ata rona. Hitu tae tungku cu. Tungku cu. Eme di abesik tu emang go gaya. Bingi bahas te manga. Aku pe tungku cu keta. Ya, tidak ada. Ca, tungku apa, ca? Tungku. Eme cangkang agu cale. Cangkang agu tungku cale. Kini asang kole itu. Toe. Toe, cangkang agu cale. Weri tungku itu ca kanang, eh? Ca kanang, tungku cu. Tungku cu. Nganceng kole tungku, eme manga ase kaen bokreng hio. Toe tungku cu hitu ngasang. Tungku one anak le ase kae. Tungku kole lain. Toe tungku cu. Manga tambang kalimat mungkin. Tungku salang ase kae. Tungku salang. Tungku salang. Tungku salang. Eme tungku cu, nara ru. Anak nara ru. Tungku cu keta. Langsung keta. Langsung. Ho'o tara gereja gua kawing weta nara, tapi tidak seperti itu. Boto manga mamur agu hemong salang hitu. Itu. Tungku hio boga, tungku salang. Salang ase kae. Taho taung kami, landing boleng ema. Ngoni tu hau, lenet amikin. Gitu tradision ne ke. Ngoni aka tu kami, dami keta kin. Eme mai ga du hau ga, tungku cu. Oh, tungku cu. Gitu. Intinya tungku cu itu tungku keta anak dan anak nara ru inewai. Anak de weta ru keta ata rona, hitu tae tungku cu. Nganceng kole tungku apa? Tema putus itu, Pak. Tema putus. Mai tadi ha, poli taung baraku nga tibas. Eme toe di nempung enden olo, nempung one anak. Oh, gitu. Lengkap baut te. Eme cangkang ka, cangkang? Eme cangkang hitu ga ata bana keta hitu dite hio bao. Eme cangkang. Oh, cangkang bao, wetung weru yo. Wetung weru. Oh, cangkang itu wetung weru. Cangkang itu cek emang keta, toe ma keta salang. Toe keta manga hubungan sama sekali. Beda eme tungku salang. Gase cika cengkat. Iya. Cangkang itu. Kemudian malu kasa ni apa ngasang, mungkin itu sebuah bagian apa, hubungan apa, bener lu. Maka lihat juga misalnya, ca kaeng kilo pa, ca ata gilang lakon, misalnya dari sepasang suami istri. Lalu kemudian lili pa, lili. Oh, lili. Ase, misalnya mata apa, mata bawa kae ho ga, mai ase, atau mata ase, mai kae gawa lili. Co itu ga ada kewajiban untuk kenai apa ga? Belis-belis, temang. Temang. Temang itu, ya? Oh, gitu, oh, gitu. Paling ca. Eme mata kae, bonte manga asen te lili. Jarang caling sai. Oh, itu ngasang. Caling sai tu ene orang ari hat kolo ipe. Oh, gitu. Oh, iya. Boto manga babang agu bentang, oi, anak remeta laku lilin. Iya. Aku hae kilon. Iya. Hitu tae kena cicing laga uma. Oh. Kena cicing laga uma, ngot lihas irip, winan ho agu roen. Boto ngone atap, boto ngone atap, boto sangga iya lata. Karena begini terus rae, ta ulu tite. Eme luang inewai itu toe manga ata lilin. Anggap remeh lata, lata rondo pe baca sembarang-sembarang tuh. Iya, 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 benar, benar. Emang rona nah, iya, iya, ora tak menikah. Dia punya. Oh, iya. Oh, itu, itu tujuan. Itu sebenarnya tujuannya. Tujuan. Toe ata sekedar ku tahu. Tuh, oh, iya, Gus. Wih. Untuk menjaga, menjaga. Jaga bau agar saya kayak di situ. Luar biasa. Eme nggo toe lili lite, mai tada ta. Gampang. Cekat nga gampang. Ma ronal. Oh, itu dia. Oi, toe hau muntung pucu tapa berambang min wina dakul kae. Muntung pucu? Muntung pucu tapa berambang. Darap, betul. Muntung pucu tapa berambang, darap berambang. Dungo ngrolo, dungo ngrolo, iya. Dua taeng hio pe. Curup dise te tegi seng. Ah, eme toe mampu taen ka, oi, muntung pucu. Muntung pucu. Hitu dia cekat. Ya, hitu dia cekat. Makanya harus jaga dia. Jaga. Jaga dia punya martabat. Martabat. Dengan sehingga dia toe mata ganggu. Itu luar biasa itu, seorang. Hio bukan tema kewajiban apa, kolega? Tapi tetap hia manga jarang. Jarang caling sai. Bau ne anak rona jarang hitu. Oh, kaku. Ambil sop tema, tema manga jarang hitu kayak apa ya dalam bentuk nganceng ela. Ela, ela, ela. Ela, toe nganceng seng. Oh. Ba ela. Ah, ho gapa ga, eme cai tombor cai one aku. Gitu pe. Oh. Sehingga manga anak inewai ni hia toe di wais, hak de rona musi hitu. Manga anak ata rona toe lakis, hak de anak rona itu laki. Itu. Oh, iya, luar biasa. Eme toe lili, mai terta. Bo mata lili, ong urus entah. Kayak gitu pe. Oh. Konem tu agi ne ba itu ga eme apa. Saya, apa namanya? Toe keta kudut perlu hiati, tapi bau. Boto mora. Untuk melindungi apa? Boto mora dara sio. Gitu. Luar biasa memang. Itu terang gua luar biasa Manggarai ho apa? Ruko aku sakit. Ruko aku sakit. Serong gempa tuh. Jadi, iya, atau ya, tumbuh borup. Poli bahi hio, sebelum bahi hio kole bo dise ka, du lili hitu. Manuk rolo ce toko, manuk bakok, takung ase kae. Itu asal boto babang rolo ce toko, be boto maki nitu bakar rona oro olon, kowina olon. Iya. Kudu nggo ka de kami ka, sehingga manga nipil wie ga manga ita rona hitu nia ka, toe manga ge rona poli mata hitu ka, ita ite hitu kali ka. Luar biasa. Harus ada. Keren. Tuh, itu ya, reda sekali, maksudnya cowok itu ya, kewajiban-kewajiban apa, Pak, belis. Iya. Ternyata kali jarang saling sai ke. Tema belis kole. Tema kole yang nggo pa. Ai lili. Lili. Iya. Berurutan kita maksudnya. Yang penting ase kae ke atau apa nih? Iya. Atau apa nih? Eme lili lata bana. Ah, iya, itu, ya, itu. Gitu be. Eme lili lata bana. Toe dite ngaran. Can. Betung beru kole hitu kan? Tue. Oh. Tae de bau geru ne ho'o ga ase kae. Nai mata polisi. Iya. Goge, woko lili lahau. Iya. Wulis can lahau, ela, nggepo ase kae. Kudu hau bantang deki gami. Ami bantang deki, nggepo ase kae. Merangkul. Beda jarang saling sai dengan jarang nggepo ase kae. Hang de ase kae sio boka. Nggo apa bo itu ai. Ta, woko lili liha e pe ho'o nggepo ase kae dite gia ho'o kae jadi. Lili latar ba mule. Nang gitu. Itu ya. Sehingga tetap ada kekuatan itu, ase kae dite hitu. Oke. Yat mata ya, bukan? Bantang gami ya, bantang laki, bantang wai, one kita gitu. Oh, gitu. Wih, luar biasa. Tapi olong manga jarang liha. Eme toe, kita jangan anggap dia. Ya. Toe one hau tapa berambang untuk pucu ta. Bina kaut lahau ga. Co'a, toe perlu bantang gami hau. Gitu. Luar biasa. Lalu eme poli wulin hitu liha ga. Mata jama go, ite bo ta, ite aku. Co'on kat bantang dite ta, ite. Jadi ase kae kat, ase kae kat. Jadi ya bantang apa kat koe, tema mese bener koe. Pikiran hia kat bantang. Kata mesen tema, apa ngasang reweng kita ko, khusus? Tata caranya. Tata cara. Memang, itu kita buat kelebihan ruku adat Manggarai dite ho'o. Iya. Jadi ya lepet de reweng itu kan, toto molor, kira tukang ales bakok nai. Iya. Hemel-hemel pau gejek, lo'o-lo'o pa tombo, ya, me paling taung gauk ge, sehingga rincas cica malas bantang, me cici ge, sehingga, wih, tawa lia me gantang ata mangan. Eme yang bajing tete, neho tombo. Neka keta manga wencun nembur pau wau. Neka keta wencun nembur, neka manga wencun nembur pau wau. Sisip keta, sisip alus keta. Hemel-hemel pau gejek, hemel gejek hitu pe. Agu lo'o-lo'o pau tombo. Neka lep, tapi lep keta one nai. Ko nem toe tegi liha tei bon lite ata ko One mai reweng. Lihat, one mai pedang reweng. Ya ase daku, kesa daku ah. Sekira hitu ata perlu apa ngasang lite gelorong sangged ase kae. Eme ngo o wencun nembur apa kole lage tae apa di repi. Gelang ke ngo ga? Apa yo ne naip cek. Eme ngo di ane di bas laing. Masa ceria, pala lu. Yo, ceria bagus. Melaju one leso pertama. Itu one ilmu apa namanya ilmu bangku kuliah apa? One bangku sekolah itu jadi ilmu komunikasi. Kalau komunikasi kita punya cara kita apa tata krama etika kita utamakan, kedepankan, ya saya kira semuanya pasti akan berjalan. Iya. Kayak letok pedang reweng to toto momolo. Iya. Nah gitu. Jadi ya terima kasih banyak ke Ma Lukas. Yo, jadi ya sama-sama. Ya teke di aku bo di laring cai wulang Desember, Pak. Jadi ya cai anak de Mori Jari, Pak. Iya, iya. Gitu jadi ya cala nganceng ko ya itu ko tong te tadun bo lonto dite one da so ga. Contoh go'et apa situ go'et toruk tae apa du podo apa ngasang persembahan bolo mai ranga ma romo ko pastor du cekeng Natal gitu gitu. Iya. Iya, mungkin coba mungkin tong kita du tanggal orang kela go'et-go'et. Iya, terus haya ma komentator le mai ga? Komentator. Persembahan. Persembahan. Bolos ne koe menari. Musi mais ata ba apa, pasang persiapan dite. Musi mai itu ata lonang. Torong. Lonang saja. Ya. Lako len. Cai le samping te ya mic la, tuang. Ya. Tombon. Yo ma pastor. One leso ho ite neki taung weki manga taung ranga. Etan tu'a wan koe, ine wai ata ronar one gereja. Rutuk ulu gami one lutur ho. Senget ke nga kinda ke nga gu tegi tiler agu sar one misa nggeluk. Yo ma pastor, ai leso ho nuk kole lami sua sebu ntaung olo. Ai loas Mori Yesus anak de Mori Ngaran cai one kandang ata menes keta bail, toko one galang. Hitu nolo hon ge ce'e. One leso ho tegi lan Mori Yesus ho cai dite. Tegi dami sembeng agu titong koe kami lite wie gu leso, gula gu mane. Neka koe beti wekig, neka copel mose, neka calang bakar. Neka manga ligo ceong, neka pedeng menes, neka pongjongol. Naring lami di'a de Morin agu Ngaran ata Jari agu Dedek onen taung ata polin. Nahe onen taung 2026 ho tai, neka koe manga mata le dara ta'a one mose dami, pakil pasat, wa'a le wae, ba le lus, ko calang oto ko le motor. Nahe mose dami kali, te cebo cedek lewe moseng. Langkas koe nggari eta, meseng ger peang, poe koe mbohel, pedang beci. Neka koe maringgang one wina gami, neka rucuk one rona. Neka bake sames ase kae, neka rango rangas one anak. Paka titong ata kop, palong ata di'a, sendong ata lebo, andong ata kalo. Main itu main tegi lami one ema pastor, ma kapelan, suster. Ata jaga wie gu leso, gula gu mane, ba tombo molor, kapi Mori Wowo, bangge lak nata agu Mori Ngaran. Neka koe beti weki dise, neka copel moser. Paka ise kali cair stasi, nete-neten stasi. Nggitu one paroki ho. Paka kakor neho lalong, kakor kanta, gerak tanah. Amit umat kole neka mejeng hese, neka ngonde holes. Itu reweng dami kamping ite ma pastor. Main itu main ma pastor, hos bar lami. Gori koe dami. Berkak kos lite kut jiri agu jari latang tami. Yo, toe reweng bon, am celipis calapas, ai ho meja wecak helang anak de Dewa, bowo daran anak de Mori Ngaran. Kudu cai le sangger ken ca sinas kinda, lite ema pastor ata poli imbi le Morin agu Ngaran, cari kepok, am celipis calapas. Itu, itu di so liha kere ame lelo kat bale di gepung liha, ama aya mungkin ngaceng tuntia kemuning ngger musi kole pula la ma pastor itu bale cokot bale liha bale ma reweng dite Yo. Mesen te co reweng dite paka senget le Morin agu Ngaran ata Jari agu Dedek. Meu ema agu nde, neka beti wekis, neka copel moses. Nahe bua peang beris meu ema, lebos peang pong. Kudu mangan barana ang weki wengko, one anak agu one meu. Ya. Nggitu kole ami ema pastor ho, neka beti kami. Kudu ba tombo molor nete golo, wecak gerak nete bea. Reweng de meu ema, tiba lami agu di'a nai, cama-cama tite one takung misa nggeluk, kudu senget le Morin agu Ngaran ata Jari agu Dedek. Berkat liha ga. Itu sa hitu reman ya, berkat ite liha ga cokat reman ya. Luar biasa. Jadi ya, iya, boga terang. Terima kasih boga ma Lukas. Jadi ya, iya, walid di'a, bu. Iya. Tiba di'a latang sangged, nai ngalis tuka ngengga dite, ai reding tang bole apa te pecing tombo, apa te mopo agu tae apa te bae. Jadi ya, mungkin hitu kanang ata nganceng tae agu tombo, tura agu kampung ite lo. Jadi wali di'a latang ta. Iya. Ngaji ko bengkes gede porom pung no main nggerolon mose dite. Jadi ya, bolek loke baca tara. Iya, iya. Jadi cebo agu cedek, bolek loke baca tara agu lewe lede pasena. Aing koe acara tu sa sempurna tang. Terima kasih. Jadi terima kasih. Begitu ya, ende ema ase kae, one temu tanah ata moma hia guru. Jadi ya, itu sebuah ca somongko tombo ata nganceng podo lami kamping sangge dite, ya, ket wan kaeng ine wai agu te rona, one temu tanah Manggarai. Jadi ngaji ko bengkes dami porom sangged ase kae ta porong long tutor lucun ke dami, jadi ya, bolek loke baca tara, lewe lede pasenang kut nganceng tunggu kita kinte ya, neho wase wunut apa ruku gu sake situ. Agu apa ngasang lurang wase wua. Iya. Ruku, serong dise empo, mbate dise situ. Jadi, itu tombo dami lo so, jadi ya, poro manga koe guna laen. Ami ati bali te sina sing lele, jadi ya, manga koe guna latang ta mose dite cewen keta-keta mongkot lonto cagolo, mongkot lonto bongkok, nggitu kole kaeng kilo, mongkot lonto cagolo, nggitu kole kaeng tanah adak Manggarai ho, agu tawa lima gantang, tarang sarang kat agu podos sangged jogot tanu ya kaeng golo gitu. Jadi ya, reges lima leke ya, ini untuk pede ke nang tadi. Kira-kira gitu, nah, kecok tuh. Yo. Mungkin manga reweng dite kole, mungkin lut Natal tang hop tahun 2025. Mungkin ama ucapan latang sangged ase kae one temu tanah. Mungkin. Yo, sangge dite lawa Manggarai kaeng nia-nia kat. Yo. Eme porong agu senget lite, neho aku agu Pa Ansel ho. Mesen te con mose dite lewe lede pasenang. Ya. Eme nuk lite ruku pande lite sake, neka wedi repi, neka lage tae, lorong serong dise empo, mbate dise ame. Ya. One ite ho. Nuk lite ruku pande lite sake, ite ho ngasang, tunti kemuning ngger musin taring dengkir tae, na'ang ger bala anak, meme tedeng ger len. Neka mamur agu hemong, kuni agu kalo. Ya. Sake agu mbate, don dite ho, imbi agu bengkes kamping Morin agu Ngaran ata Jari agu Dedek, hia te kelen. Ya. Naring lite di'a de Morin agu Ngaran ata Jari agu Dedek. Naring di'a dise ema ise ende ceki agu wura. Ya. Onen taung 2025 ata poli laun. Ya. Kapu agu naka beru sumen taung beru. Paka ite te cebo agu cedek lewe mose. Neka tiba beti do. Ya. Neka manga lage tae, neka manga wedi repi. Salam damai Natal dan bahagia tahun baru. Ya. Itu reweng daku, neka hemong, eme ita tombol subscribe. Kudu bae latang do. Iya. Gitu. Mopo lawa do. Iya, one mopo lawa do. Nete golo. Mesen te co'on, ya, paka hanang keta one nai, tombo daku agu tombo de Pa Ansel, neka keta rua tuka rabo nai. Nia ta hemo, ai bom hanang ho di tombo. Ya. Manga kin nggerolon. Ya. Neho reweng dite, reweng daku kamping meu, dadi te ho'on agu tedeng len. Terima kasih. Luar biasa. Terima kasih.